Echa Akashvani Itanagar. Mola puchi ji 20 mitu birli ni etanichi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. Deputy Chief Minister Chowna Mein ume buni me Delhi mane etanu gebane Bharat Electricity Summit akhaga ma gida la hogane. A summit mane India me abe electric power chi kajin jonewe lapra ge ukho thopu chi po chi chaga lada la hoga. Arunachal Pradesh ma he electric power tando aya puwe machi du khaga chawuge India machi electric power jota Arunachal Pradesh me piando aruga oda ne Deputy Chief Minister me lagane. Ali alo chipua awinda imu ke bago chichaga oda la hoga. Ahambaya ga ili joge me imu kapi mwese abapa Itanagar capital atikachi imu se me echa kathunu ayodu ilikhi rubuya soki jim nane capital DC Toko Babu me latigane. A order ko be ahemi ilikhi soke ahe BNS machi section 163 done 326 kokomane anyoe latia bada ahoga. BNS, BNSS done Disaster Management Act achu kokomane ali lakada ajiyaru administrative azalamrume police station ma FIR azo hateji nane DC me latigane. Itanagar ne Naharlagun chi EAC done Banderdewa je CO azalamrume ajipuwa police go jarogaji na latia bada ahoga. Amaya done amaya jonewe azo ahiwe ma aspirational district kokomane Namsai district me prando ega babada ketegene NITI Aayog me Namsai district he 3 crore paung prize haga badane Deputy Chief Minister Chowna Mein me la hogane. Namsai district machi aza babu done kisan joya namru me jiur haha joga lage bane ali award chiga bada la hoga. Namsai district machi me abane ali joji nane Deputy Chief Minister me lagane. Ali jogene Arunachal Pradesh atika em praba joteji na lagada ahoga. Etanya he Save Sparrow, Save Environment amumane World Sparrow Day ini enaga. Town atika mane pra lijiga mi buwe uta chigane A Happy Mouth is a Happy Life thopuma lata chigane echa ini enaga da ahoga. Hoj machi machi sisa ajapateo gebane echala puchi ji 21 ne ji 22 machini Hoj Potin ebega chi aiche ambuga udane Papum Pare district Sagalee atikochi ADC ajame la hogane. Aiche he anama 9 bajimane injata 5 bajima liba. Ambopa injata 5 bajane 10 milimane anama 7 bajane 50 milima liba ahega oda la hoga. Kurung Kumey, Kra Daadi, Upper Subansiri done Keyi Panyor district bawan dome anini ge bane Assam machi Pohumara done Arunachal Pradesh machi Kimin Potin aiche mane thujina latega bada ahoga. Jaane Anjaane, Kaagaz Ki Naav done Rehnuma ashe mane ahoiga Mumbai machi Last Minute India music ashe band me echala puchi ji 21 machini Itanagar chi Indira Gandhi Park ma ashe gai mu da la hoga. Euphony Boyos 6 kokomane ashe machi ahoiga Shreya Ghoshal, Seedhe Maut done The Yellow Diary lapra ge uko ashe a iga uma Last Minute India music band me a ini gabane ashegai boda la hoga. Etanu chi Maha Sangken International Festival he igawe mula puchi ji 14 machi nine ji 16 machi niliba Namsai district machi Golden Pagoda mane enaga odane Deputy Chief Minister Chowna Mein me la hogane. Kepane ama igana regada ahoga. India me inu ejar ke anyo iyu machino Odisha Bhubaneswar atikochi Kalinga Indoor Stadium mane World Athletics thumaga championship akha gana oda ne buni Poland machi Torun atikone World Athletics Council meeting jiga maho latega bada ne Athletics Federation of India President Bahadur Singh Sagoo me la hogada ahoga. Amaho etanu geba a championship emaga he ona Poland machi Torun atikone akhapagam bane abe echala puchi ji 22 machi niliba akhaga oda la hoga. India machi Bhupathi Raju Anmish Varma me karyando iwu ilu bopo angoma shupagane Guinness World Record ma amu akhabada ahoga. Api ameya labour joya done ikisa public imu keba alambro ehai mi buwe kanun achuchi pua alaji ucha National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR me la nega kokomane District Labour done Employment Office me District Child Protection Unit go arga gane ona Papum Pare district Yupia district headquarter machi tikto atikone la jowe program akhane gala da la hoga. Etani chi Idu Mishmi aho alima ho dabai.